قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, инг аввал барыгъызны да къутламагъа сюемен уьстюбюзге гелген бу сыйлы Ражаб ай булан, сыйлы Ражаб айны ичинде тутгъан оразаларыбыз булан. Аллагьу Таала къалгъан гюнлерин ораза булан, ибадат булан оьтгермеге Аллагь тавфикъ берсин. Аллагьу Таала, къардашлар, 12 ай йылда салгъандыр. Дюньяланы яратгъандан берли шу 12 айны дёртюсю ашгьурул гьурум, гьарам айлар. Гьарам айлар оьзюню ичинде къан тёкмеге, дав булан душмангъа багъып, гьатта чапгъын этмеге, озокъда, душманлар, бусурманлар чапгъын этсе, къайтарыш этмеге ихтияр берилсе, къан тёгюлюв, зулму этмакълыкъ айрокъда бу дёрт де айда бек сёгюлгендир. Дёрт де айны гьюрметин сакъламагъа тарыкъдыр, къардашлар. Бу дёрт айны бириси айры айдыр, Ражаб ай. Уьчюсю арт-артындан гелеген айлардыр: Зулкъаъда, Зулгьижжа, Мугьаррам. Шу Ражаб ай да шу ашгьурул гьурумлагъа гиредир, къардашлар. Бу Ражаб айны сыйлы болмакълыгъына ишарадыр шу Ражаб ай шу ашгьурул гьурумлагъа гирмакълыгъы, къардашлар. Булай ай тазаланмагъа. Ражаб ай оьзю, къардашлар, берилгендир къаркъарасын гюнагьлардан тазаламакъ учун. Китапларда гелтиреген далиллеге гёре, Шаъбан ай берилгендир инсанны юрегин тазаламакъ учун. Рамазан ай бериледир, къардашлар, инсанны ругьу тазаланмакъ учун. Тазаланмагъа башладыкъмы, къардашлар? Ойлашайыкъ, муна Ражаб айны бугюн уьчюнчю гюню. Бугюнден окъ шу къаркъарабызны гюнагьлардан тазалайгъан ишлени этмеге башладыкъмы экен? Адам нечакъы сыйлы айлар уьстюне гелип къалса да, ону сыйлы айланы сыйламаса, къардашлар, сыйлылыкъгъа етишип болмай чы, тазаланмай чы, тазаланмагъа гиришмесе. Эгер де адамны ою, пикру аш-сув булан буса, эгер де адамны ою, пикру дюнья булан машгъул буса, къартлар очарларда эре тура буса, къардашлар, жагьиллер, бираз акъча жыйсам, айфон алар эдим еттинчи, яда буса машин алар эдим, яда буса дюньямы о затны этер эдим, бу затны этер эдим деп айтып, даим шону булан буса, бугюнгю халкъны юреклери, пикрулары йимик, нечик тазаланажакъ дагъы, къардашлар? Стиральный машин болгъандан не пайда, огъар тёгюлген затны да тёгюп, ягъып, опуракъны жувмаса, къардашлар? Бу айлар гелгенден пайда ёкъ, биз оьзюбюз тазаланмагъа гиришмесек, къардашлар. Шу айланы, Аллагь бизге сыйлы айланы берген. Шу сыйлы айларда, къардашлар, биз къаркъарабызны гюнагьдан тазаламай бусакъ, олтургъан-олтургъан ерде гишини артындан сёйлей бусакъ, охугъанлар деп де къарамай, ислам дин деп де къарамай, уьстюнден арзалагъа юрюй бусакъ, къардашлар, биз тазаланма урунгъан да болабызмы дагъы шолай этсек, къардашлар? Тазаланмакъ учун таза тутмагъа тарыкъ оьзюню, къардашлар. Оьзюню де, Аллагьны да арасын тазалагъан заманда, Аллагь бизин бу Ражаб айда къаркъарабызны тазалар. Шаъбан айда, иншааллагь, юреклерибизни тазалар. Юреклени бусурманлагъа къаралыкъны тайдырсакъ бугюнден окъ, бирев-биревден гечмегенлер бар буса, гечсек, бирев-бирев булан аралыкъ бузулгъанлар бар буса, аралыкъны онгарсакъ, этген зулмубуз бар буса, гечип къой деп тилесек, бирев-биревден де гечип гиришсек, къардашлар, гюнагьлардан да тазаланарбыз, ругьларыбыз да тазаланар, юреклерибиз де тазаланар, къардашлар. Амма бугюн кюйде, биз яшайгъан кюйде, гюнчюлюк булан, гёзьяманлыкъ булан, тилчилик булан шулай яшасакъ, къардашлар, шу сыйлы айлар уьстюбюзге гелир, бу сыйлы айлар гелгенден бир затсыз гетип де къалар, къардашлар. Шо саялы Къуранда Аллагь есибиз айта, аявлу дин къардашларым: بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Сиз чалтлыкъ этигиз деп айта бизге Къуранда Аллагь. Аллагьдан гечмекликни къазанмагъа, Аллагьны гечмеклигине етишмеге чалтлыкъ этигиз. Есигизни сыйлы женнетлерине етишмеге, оланы къазанмагъа чалтлыкъ этигиз. Олай женнетлердир олар, оьзлени эркинликлери кёкню де, ерни де арасы йимик эркин болгъан, оьзюню ичинде гёз гёрмеген, къулакъ эшитмеген, гишини пикрусуна гелмеген уллу ниъматлар булангъы женнетлердир, къардашлар, олар. Шо эркин уллу женнетлени къазанмагъа, шогъар чалтлыкъ этигиз, шогъар къаст этигиз деп айта чы Къуранда бизге Аллагь, къардашлар. Дюньягъа чабыгъыз деп айтмай чы. Дюньягъыз эркин болмакъны гьакъындан ойлашып тур деп айтмай чы, къардашлар. Аллагь бердими дюньяны? Шюкюр этип Аллагьгъа, Аллагь ёлунда садакъа этме тарыкъ ерде садакъа этип, беш намазгъа юрюме онгай болгъанда беш намазгъа юрюп, ибадатгъа, зикругъа онгай болгъанда ибадат, зикру булан, булай айлар гелген заманда ораза булан, муна шу кепде чалтлыкъ этигиз женнетлеге деп айта Къуранда Аллагь, къардашлар. Уьстюбюзге гелген ай сыйлы айдыр. عن أنس بن مالك، معاذ بن جبل رضي الله عنه، فقلت له: من أين جئت يا معاذ؟ قال: جئت من عند النبي صلى الله عليه وسلم. فقلت: ما سمعت منه؟ قال: سمعت: من قال لا إله إلا الله خالصا مخلصا دخل الجنة، ومن صام يوما من رجب يبتغي به وجه الله دخل الجنة. ثم دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، أن معاذ أخبرني بكذا. فقال عليه السلام: صدق معاذ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сыйлы асгьабасы, 10 йыл Пайхаммаргъа къуллукъ этген жагьил улан Анас ибну Малик айта: бир керен мен Муаз ибну Жабал деп айтагъан асгьабагъа ёлукъдум деп айта. Мен бугъар сорадым дей, сорашып битген заманда, не этдигиз, къайдан гелесиз деп айтып, Муаз айтды деп айта: валлагь, мен Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны къырыйындан гелемен деп айтды дей. Мен сорадым дей: о Пайхаммардан сен не зат эшитдинг деп? Муаз айтды деп айта, разияллагьу ангь: мен Пайхаммардан эшитдим, Пайхаммарыбыз айтды саллаллагьу алайгьи васаллам: ким таза юрекден, оьзю булан амал да эте туруп, ла илагьа иллаллагь, къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ бир Аллагьдан къайры деп айтса, шо адам женнетге гирер деп айтды дей Пайхаммар. Сонг Пайхаммар айтды деп айта: ким Ражаб айны бир гюнюню сама оразасын тутса, шо оразаны да Аллагьны разилиги саялы, Аллагь учун тутса, шо адам да женнетге гирер деп айтды дей. Мен бу гьадисни Муаздан эшитген заманда, Анас айта, юрегим токъташсын учун, мен де шо гьадисни хабарламагъа, оьзюм эшитейим деп айтып, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны уьстюне гирип сорадым деп айта. Магъа Муаз ибну Жабал шулай-шулай гьадис хабарлады сенден, я Расулаллагь, шулай айтдыгъызмы сиз деп сорадым дей. Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айтды деп айта: Муаз тюз айтды деп айтды. Къардашларым, гёресиз, ла илагьа иллаллагь, къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ, оьзю бир болгъан, къудратланы есиси болгъан, бизин яратгъан, дюньяланы яратгъан Аллагьдан къайры дагъы къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ деп, бир Аллагьгъа къуллукъ этмек къаст булан, таза юрекден шу калиманы айтгъан адам женнетге гире чи, къардашлар. Шу Ражаб айны бир гюнюню сама Аллагьу Таала, я Аллагь, шу сыйлы женнетлерин, шу калималаны кёп айта туруп, ла илагьа иллаллагьланы, шу Ражаб айны оразаларын кёп тута туруп, шу сыйлы женнетлеге етишмеге Аллагь барыбызгъа насип этсин, къардашлар. Нузгьатул Мажалис деп айтагъан китапда эсгериле. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إن رجب شهر الله الأصم. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта деп айта Нузгьатул Мажалисде: эс табыгъыз, гьей бусурманлар, Ражаб ай Аллагьны айыдыр. Ражаб ай сангырав айдыр деп айта Пайхаммар. Башгъа китапларда эсгериле, неге бугъар сангырав деп айтылды дегенде, жавап булай геле, къардашлар. Къалгъан айлар къайсында адам, бусурман, бир гюнагь этсе, къардашларым, шо этген гюнагьына топуракъ шагьатлыкъ эте, шо этген гюнагьына кёклер шагьатлыкъ эте, шо этген гюнагьына оьзю ай шагьатлыкъ эте, вакъти шагьатлыкъ эте деп айта, къардашлар. Ражаб айгъа сорагъан заманда, «Мени къулларым сени ичингде нечик оьтгерди оьзлени?» — дегенде, Ражаб айтар деп айта: «Аллагьым, сен магъа Сангырав деп ат къойгъан эдинг дагъы. Мен сангыравман, оланы яманлыкъларын эшитмедим, яхшылыкъларын гёрдюм», — деп айтадыр деп айта. Шончакъы да рагьмулу ай бу Асам, Сангырав ай деп айтмакълыгъы бу Ражаб айны. Пайхаммар айта: Ражаб ай шу кепде Аллагьны айыдыр. Ким шо Ражаб айдан бир гюнню оразасын тутса, иманы, дини булан Аллагьгъа инангъан кюйде, савапны, даражаны, разилигин Аллагьны умут этген кюйде, гьисап этген кюйде шолай оразасын тутса деп айта, استوجب عليه رضوان الله الأكبر. Шо адамгъа борч боладыр Аллагьу Тааланы уллу разилиги, — деп айта, къардашлар. Башгъа гьадислерде Аллагьны разилиги де бола, Аллагьны уллу разилиги де бола. Уллу разилиги не затдыр деп соралгъан заманда жавап геле: «Аллагьны уллу разилигидир Аллагьны нюрюн гёрмек», — деп айта, къардашлар. Аллагь насип этсин, я Аллагь. ومن صام يومين لا يصف الواصفون من أهل السماوات والأرض ما له عند الله من الكرامة. Ким Ражаб айны эки гюнню оразасын тутса, — деп айта, — сыфатлайгъан адамлар сыфатлап етишип болмас Аллагь янында шо адамгъа берилеген сыйлылыкъланы, — деп айта. Ким уьч гюнню оразасын тутса, шо адам дюньяны балагьларындан, ахыратны азапларындан парахат болур. Ким шо Ражаб айны етти гюнню оразасын тутса, Аллагьу Таала шо адамны алды булан етти де жагьаннемни къапуларын бегитер. Ким сегиз гюнню оразасын тутса, Аллагьу Таала шо адамгъа женнетни сегиз де къапусун ачар. Ким тогъуз гюнню оразасын тутса, шо адам къабурундан туражакъ, — деп айта. — Къабурдан туруп, Арасат майдангъа юрюйген заманда шо адам къычыра туруп чыгъажакъ, дей: «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь», — деп, шо сыйлы калималаны айта туруп чыгъажакъ, — деп айта. Шо адамны бети бурулмажакъ эки якъгъа, шо къычырагъан калималар булан сёйлей туруп, тувра женнетге гирип гетежек шо адам, — деп айта, къардашлар. Ражаб айны тогъуз гюнню оразасын тутгъан адам. Ким 10 гюнню оразасын тутса, Аллагьу Таалагъа о адам гьеч зат тилемес. Аллагьу Таала шо тилевюн шону берип тюгюл эсе. Аллагьу Таала о адамны, шо 10 гюн Ражаб айда ораза тутгъан адамны Сырат кёпюрден юрютеген заманда, Сырат кёпюрню гьар еринде, гьар милинде, мил 3 километрден къолай бола, шолай гьар еринде айрыча тах салдырар малайиклеге, шо адам шо Сырат кёпюрню уьстюнде къавшалгъанлыгъындан парахат болсун деп олтуруп, женнетни шербет сувларын да ичип, рагьатланып сонг юрюр деп айта Сырат кёпюрню уьстюнде, къардашлар. Ким Ражаб айны 13 гюнню оразасын тутса, Аршны тюбюнде, Арасатны майданында шо адам саялы Аллагьу Таала буюруп, малайиклер тепси къуруп, Аршны салкъынлыгъында олтуруп, шо тепсини ниъматларындан ашар башгъа адамлар гьисап-суалдагъы заман, деп айта. Ким Ражаб айны 16 гюнню оразасын тутса, шо болур, деп айта, Аллагьу Таала оьзю къонакълай чакъыргъан заманда женнетдегилер, къонакълай Аллагьгъа баргъан заманда Аллагьу Тааланы нюрюн гёрегенлени биринчилеринден болур шо адам, деп айта. 18 гюнню оразасын тутса, Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къуббасы болажакъ, женнетде арив сыйлы къаласы болажакъ. Шо къаласыны къырыйында, шону къаршысында шону да къаласы болур, деп айта. Ким 19 гюнню оразасын тутса, Адам пайхаммарны хоншулугъунда болур. Ким дагъы да артыкъ тутса, артыкъ тутгъан чакъы савабы да артар, деп айта пайхаммар алайгьиссалам. Шо Ражаб ай, къардашлар, шулай сыйлыдыр шуну оразаларын тутмакълыкъ. Шо ибадатдыр, къардашлар. Ибадатланы сыйлысыдыр ораза тутмакълыкъ, къардашлар. Иса пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гюн сапарында юрюй эди деп айта. «Дурратун Насигьин» деген китапда эсгериле. Сапарда барагъан заманда бу Иса пайхаммар авлакъгъа чыгъып, халкъдан айрылып, янгыз Аллагьгъа къуллукъ этип, ерден оьсеген оьсюмлюклени де ашап, шулай тургъан адам болгъан Иса пайхаммар, къардашларым, алайгьиссалам. Шей сапарында барагъан заманда бу бир тавну гёрдю деп айта. Тавланы арасында бири шо тав айрыча шавла берип, гюн йимик ярыкъ береген бир тавну гёрдю деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Иса ажайыплыкъ этип тиледи деп айта: «Есим Аллагь, шу тавланы арасында шу бир тав бар, шону нюрю гючлю, шону магъа сёйлет, сен бары да затны сёйлетип болагъан къудратланы есисен, Аллагь», — деп айтды. Аллагьу Таалагъа булай дуаны этип битген Иса пайхаммар, тавдан таба булай бир уллу, къалын тавуш булан бир тавуш гелди деп айта: «يا روح الله، ما الذي تريد؟» «Гьей, сыйлы Иса пайхаммар, Аллагь оьз къолу булан яратгъан, сен не зат сюесен?» — деп айтды дей. Иса пайхаммар айтды деп айта: «Гьей, сыйлы тав, мен сени гьакъынгдан билмеге сюемен. Не гьикматынг бар, не сырынг бар сени?» — деп сорады дей. Бу тав айтды деп айта: «Валлагь, мени ичимде бир бусурман бар, бир герти муъмин адам бар, ибадат этип турагъан, шону ибадатыны нуру мени уьстюме чыгъып турагъан», — деп айтды дей. Сонг Аллагьгъа тиледи деп айта: «Есим Аллагь, шо сыйлы гишини гёрмеге мен де сюемен, шону булан мени ёлукътур», — деп тиледи дей Иса пайхаммар. Шо ерде деп айта, къардашлар, уллу тавуш этип, тав ярылып йиберип, ичинден бир къарт гиши чыкъды деп айта. Арив бетли гиши эди деп айта. Акъ сакъаллы гиши эди деп айта. Къолунда юзюм салкъыны да бар эди деп айта. Бу чыгъып Иса пайхаммаргъа айтды деп айта: «Не сюединг, гьей Иса пайхаммар?» — деп айтды дей. Иса пайхаммар айтды деп айта: «Билмеге сюемен сени хабарынгны», — деп айтды дей. Бу гиши айтды дей: «Гьей Иса, мен Муса пайхаммарны къавумундагъы адамман», — деп айтды дей. 500 йылгъа ювукъ Муса пайхаммар да Иса пайхаммарны да арасы. «سألت الله الحياة إلى زمان محمد صلى الله عليه وسلم». Мен Аллагьгъа тилеген эдим. Мухаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам деп ахыр пайхаммар болажакъ деп эшитгенде, сыйлылыгъын эшитгенде шо умметни, мен Аллагьгъа ялбаргъан эдим: «Гьей Аллагьым, шо Мухаммад пайхаммарны заманына ерли мени яшат», — деп айтып. Магъа бу сагьат 600 йыл бола. Шо 600 йылны ичинде мен Аллагьгъа къуллукъ этип тураман, Аллагь да магъа яшав берип тура, деп айтды дей. О заман Иса пайхаммар 600 йыл Аллагьгъа тавну ичинде, агьлю ёкъ, яшлар ёкъ, дюнья ёкъ, бир пикрусу ёкъ, Аллагьгъа къуллукъ этип турагъан шо адамны гёргенде, Иса пайхаммар айтды деп айта: «Есим Аллагь, шу гишиден сыйлы адамны сен яратгъанмысан?» — деп сорады дей. Къардашлар, Аллагьу Таала айтды деп айта: «من صام من أمة محمد صلى الله عليه وسلم يوما من رجب فهو أكرم علي من هذا». Ким Мухаммад алайгьиссалату вассаламны умметиндеги ким бусурман адам Ражаб айны бир гюнню оразасын тутса, мени разилигим умут этген кюйде, шо адамны сыйлылыгъы шу гишиден артыкъдыр мени алдымда, деп айтды дей, къардашлар. Пайхаммарыбыз Аллагьны алдында бек сыйлы, къардашлар. Пайхаммарыбызны умметинден болмагъа Муса пайхаммар да, алдагъы пайхаммарлар да умут этген. Неге? Неге тюгюл эсе, Аллагь рагьмусу булан, пайхаммарны гьюрметинден бизге, умметиндегилеге, аз ибадат булан кёп уллу даражалар береген саялы, шолар умут этген бизин умметден болмакълыкъгъа, къардашлар. Шу гишини гёресиз чи, къардашлар, нечик адам болгъан бу. Шо этген ибадатны бирибиз де болмайбыз этип, къардашлар. Амма къайсыбыз да болабыз шу Ражаб айны бир гюнню оразасын тутуп, къардашлар. Шо саялы, аявлу дин къардашларым, берсенейик, онгарылайыкъ, билеклерин чюйюрейик, ораза тутайыкъ, къурсагъыбызны ашдан, сувдан айыргъанда йимик, къаркъарабызны гьар бир гюнагьдан, гьар бир Аллагьдан арек этеген сыфатлардан, амаллардан къаркъараларыбызны тазалап, бугюнден ораза тутайыкъ, къардашлар. Бугюн чю, бу Ражаб ай чы чачыв этеген ай, къардашлар. Шагьбан ай чы чачгъан чачывну сугъарагъан ай, къардашлар. Рамазан ай чы чачгъан чачывубузну гелимин алагъан ай, къардашлар. Ражабда да, Шагьбанда да сюйгенде йимик турсакъ, Рамазан ай гелген заманда о вакъти салсакъ урлукъну биз, ашажакъбыз аччы оьсюмлюкню, къардашлар. Бишмеген оьсюмлюкню ашажакъбыз. Шо саялы бугюнден окъ чачывну этейик. Рамазан сыйлы ай. Рамазанда гьар секунду, гьар минуту, гьар гечеси, гьар гюню гьарам айлагъа гирмесе де берекетли ай. Шо берекетли айгъа гирип къалгъынчагъа бугюнден окъ гьазирлик этейик, къардашлар. Гьазирлик оьзюбюз де этейик, агьлю-авлетлерибизге де буюрайыкъ. Мисал учун, юртдагъы тюкенлеге тилеймен, шу сыйлы айларда сама гьаракъланы тайдыртсынлар, ярай буса. Бизин юртубуз бусурман юрт чу, альгьамдулиллагь. Шу сыйлы айларда башгъа айлардан айрылып, шу юртубузда агьвалатлар, гьаллар бир башгъача болсун да, къардашлар, ярай буса. Шу сыйлы айларда зулму да ярамай, оьлтюрюв де ярамай, къалмагъар да ярамай. Я къалмагъарны аслусу болгъан ичкилени сатма яраймы дагъы, къардашлар? Шону башгъа затларда, эришгенлер де ярашыгъыз, къардашларым. Къантав турагъанлар эс табыгъыз. Межитлерден арекдегилер ювукъ болугъуз, жамиятлагъа юрюгюз, къардашлар. Бугюн башлайыкъ этеген ибадатыбызны этмеге. Бу айда сыйлы ибадатдыр, къардашлар, къулгьу охумакъ. من قرأ قل هو الله أحد في رجب 1000 مرة أعتقه الله من النار. Ким Ражаб айны ичинде 1000 керен къулгьу охуса, Аллагь шо адамны жагьаннамдан къутгъарадыр. وأباح له الجنة, огъар женнетни гьалал этедир. ومن قرأ 2000 مرة أعتقه الله وأبويه من النار. Ким Ражаб айны ичинде 2000 къулгьу охуса, оьзюню де, ата-анасын да жагьаннамдан къутгъарадыр. ومن قرأ 3000 مرة, ким 3000 керен Ражаб айны ичинде къулгьу охуса, أعتقه الله, ону оьзюню жагьаннамдан къутгъарадыр. وأهله وأقاربه وجيرانه, ону ювукъларын да, къардашларын да, хоншуларын да жагьаннамдан къутгъарадыр деп айта, къардашлар. Шо саялы къулгьу да охуюкъ бу Ражаб ай. Ражаб ай этме сыйлы ибадат Пайхаммаргъа кёп салават салмакъ. في الجنة نهر, деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам. Женнетде бир оьзен бардыр. ماؤه أحلى من العسل, ону суву балдан татлыдыр, татывлудур. وأبرد من الثلج, буздан салкъындыр. وأطيب من المسك, мискден арив ийислидир. فقلت يا جبريل لمن هذا؟ Мен сорадым: «Гьей Жабрайыл, бу женнетдеги бу сыйлы сувну ким ичежек?» — деп сорагъанда, Жабрайыл малайик айтды: «لمن صلى», ичежек деп айтды. من تصدق في رجب باعده الله من النار كمقدار غراب طار فرخا حتى مات هرما. Ким Ражаб айны ичинде садагъа этсе, деп айта, къардашлар, Аллагьу Таала шо адамны да, жагьаннамны да арасын арек этер, бир къаргъа учмагъа башлагъан шо гиччи заманындан башлап, жюжек вакътисинден башлап, оьлгюнчеге нечакъы ер уча буса къаргъа, шончакъы арек болур жагьаннам шо гишиден, деп айта. Биз билебиз, къаргъа 400-500 йыллар яшайгъан къуш экенни, къардашлар. Шончакъы уллу сыйлы зат бу, сыйлы ай, къардашлар. Муну сыйлылыгъын биз сыфатлап ахырына чыкъмагъа къыйын бир насигьатны ичинде. Шо саялы шу сыйлы айны, къардашлар, бир дагъы тилеймен, сыйлайыкъ, аявлу дин къардашларым. Сыйлы къонакъ уьстюбюзге гелген. Дагъы гезик Ражаб айгъа биз етишегенибизни билмейбиз чи. Бизге гелип турагъан шу сыйлы къонакъны ахыратыбызгъа къазанайыкъ, садагъалар этейик, охуйгъан ибадатланы, салаватланы, къулгьуланы охуюкъ, къардашлар. Аллагь тавфикъ берсин, охугъанларыбызны да къабул этсин, охужакъгъа да Аллагь тавфикъ, савлукъ, саламатлыкъ берсин, оразаларыбызны да къабул этсин, дагъы да тутмагъа да Аллагь савлукъ, саламатлыкъ, тавфикъ этсин барыбызгъа да, я Аллагь, къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу Ражаб ай къыямат гюн шафаатчы болур деп де бар. Шу Ражаб айны шафааты булан, Аллагьны рагьмусу булан, Пайхаммарны шафааты булан бизге сыйлы женнетлеге гирме Аллагь насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, садагъа этеген ерни лап да сыйлысы мадрасадыр. Биз мадрасада алдагъы жумаларда эсгердик, алты яшыбыз Къуранны гёнгюнден битди бизин, къардашларым. Шогъар, иншааллагь, мажлис этежекбиз. Шо мажлисни де вакътисин мекенли токъташдырдыкъ, бир гьакъылгъа гелип, ёлдашлар булан, мадрасадагъы бу гьафиз школаны юрютюп турагъан, Аллагь рази болур, Калимат гьажи къатынлар булан да гьакълашып, шу апрель айны 30-унда, Аллагь буюрса, мажлис этежекбиз. Бир ай бар алдыбызда, къардашлар. Бир айны гетгени не болсун, барыбыз да белсенип, гьазирленип, гьар адам оьзю болагъан кюйде ортакъчылыкъ этип, акъча булан кёмек этип болагъанлар акъча булан, усталыгъы барлар гелип усталыкъ булан, мадрасаны онгармагъа, яшлар даим турагъан, 30 яш турагъан ер, ремонт этме тарыкъ затлары бар, усталыгъы булан, материал булан болагъанлар материал булан, кафель тарыкъ, эмульсия тарыкъ дегенлей. Гьар адам оьзю болагъан кюйде, къардашлар, шу сыйлы айларда машини булан садагъа, сёйлеп, арив яхшылыкъгъа чакъырып болагъанлар яхшылыкъ булан садагъа этигиз, къардашлар. Даим олтуруп очар-очарда, ожакъ-ожакъда къадини де, межитни де, мадрасаны да сёйлеп турмагъыз, къардашлар. Билигиз, китапларда эсгере, къардашлар, мунафикълар, лицемерлер, мунафикълар жагьаннамны лап тюпдеги къатлавунда болагъан адамлар. Шолар тувра ислам динни сёкмеге къоркъа олар. Тувра ислам динни сёкмеге къоркъгъан заманда олар алимлени сёге. Шу алимлени сёгегенлерден, шоланы башын сёйлейгенлерден этмесин бизин Аллагь. Мен алиммен деп тюгюл, бир мутааллиммен мен, зайып. Тек алимлени башын сёйлемек, къардашлар, о мунафикъны аламаты тап-таза. Башын сёйлеп олтуруп турмай гьар ерде. Гьар адам: «Мени интересим тюгюл, Ислам-гьажини интереси тюгюл, Мугьаммат-Амин-гьажини интереси тюгюл охугъан», — деп айтып. Юртда дин болмакъда, яшлар гележекде яхшы болмакълыкъда барыбызны да интересибиз, къардашлар, шо. Шо саялы барыбызгъа да интересоваться этеген, барыбызгъа да агьамиятлы ишге барыбыз да бир болуп къуршалмагъа тарыкъбыз, къардашлар. Аллагь кёмек этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.